Rü nuxmagüxe ñuxre guxü̃ nachicawa ngẽxmagüxe, ñaã episódio 2wa rü nachixuchiga ñaã artesanato ñaã cüna. Rü marü nuã nangugü ñaã norü barracawa ñaã cüna, barraca üxwa. Rü ñaãgü norü achigü ñaã cüna, rü marü nuã ínachoxü̃, namaã ínataxegü. Ñaã primeiro diawa ñaã cüna, rü ñaã primeiro diawa rü ñaãcü nuã nataxegü rü nitaxetanücü i tomagü ñaã cüna, rü nuã rü ma ta nuã taxegü i togü ta ñaã cüna. Ñaãgü nixĩ ñaã cüna rü marü pedau, rü ngẽmagü ñaã cüna rü nuã rü nanarealiza i quarto Festival da Banana ñaã cüna. Rü ngẽma ñaã cüna chaueneẽgü, rü namaã icua̱x ta ya N rü ñu̱xũchi Celindo ñaã cüna. Rü ñaãgü nixĩ ñaã cüna namaã icua̱xgüxü̃ rü ñaãgü nanaresponsável ñaã natacüma ñaã cüna. Rü nuã nataxegü ñaã Campo Alegrewa ne ñaã cüna, rü moxẽchi naxca̱x, rü marü nüxü̃ pedaugü ñaã cüna ñaã responsável taxregü ñaã cüna, nagu iguxchaü̃gü aurüma ñaã cüna. Rü ngẽmaãcü ñaã cüna, rü ñuxre daunatanüxü̃gü ñaã cüna, ñaãgü nixĩ i taxetanüxü̃gü ñaã cüna, rü marü ínataxegü rü ñu̱xũchi naxca̱x nataxegü ta ñaã cüna, rü tomagü ixĩgü rü ñu̱xũchi taxre ta Ticuna ixĩgü ta, rü coca rü ta namaã nataxegü ñaã cüna ñaã Ticunagü, rü ngẽmaãcü ñaã cüna. Ñaã nixĩ namaã nuã nataxegü maracá, buxre ñaã naxca̱x tomachigü ñaã cüna, rü ngaxwegü rü ñu̱xũchi nachagügü rü napümegü rü naxmachinügü rü meruü̃gü, ĩpatarü meruü̃gü ñaã cüna, ñaã nuxũẽma. Rü ngẽmagü cüna nataxegüxü̃ i wüxichigü artesanato puracü ñaã cüna. Rü guxü̃ma nangẽxma cüna nuã, rü nüxü̃ cudau i tomachigü ñaã cüna, notürü muxü̃ma nataxu ñaã cüna. Ngürüãchi tá nangẽxmagu tá to i ngunexü̃gu rü wena tá rü nanaxügü ñaã cüna, rü ngẽma nangẽxmachigü ta i tochigü nidau ñaã cüna ñaã mamagü rüxãchi. Rü ngẽmagü ñaã cüna, chaueneẽgü rü chaueyaxgü ñaã cüna, ñuxre ñaã nidü napa ta i coca ñaã quedata, rü guxü̃ma ñaã cüna ñaã nachagügü rüxãchi napümegü ñaã cüna, rü chanacü ngẽxẽchi ñaã cüna, wüxi ta maracaca̱x chataxe ñaã cüna ñaã chorü õxü̃ chanaxã. Rü ngẽma ñaã cüna chaueneẽgü, rü marü nüxü̃ pedau ga ñaã vídeowa, rü ñaãgü nixĩ i naxmachinügü rü tomachigü ñaã cüna nüxü̃ pedau, rü marü nüxü̃ pedau ñaã cüna meã ügüxü̃. Rü ngẽmaãcü ñaã cüna, ñaã rü norü último diawa rü nagu̱x tá ñaã cüna, rü ma tá nüxü̃ pedau norü episódio 4wa rü 3wa ñaã rü ta ngẽma tama nataxu ñaã cüna, ñaã nuã chawe primeiro episódiowa ñaã cüna. Yemagü nixĩ naxca̱x taxegü ñaã cüna, rü marü nüxü̃ pedau ñaã cüna yeagü, rü ñaã muxẽẽtanücü naxca̱x taxegü ñaã cüna, nidauxü̃gü rü ñaã buxre rü nagu̱x tá ñaã cüna norü último diawa ñaã cüna. Ngürüãchi norü continuação pedauxgu, moxü̃ rüe̱xna yixcama tá chanaposta, rü ngürüãchi penasegue ñaã perfil ñaã cüna. Rü moxẽgüxü̃chi, ñaã rü to vídeowa ñaã.